Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 23, 2025, tlawngkai ni nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu, Mualpi khua davawknak a sosang i mipi 1000 tlun ral an tlan. Kum kim lo sualpi thattu minung pahnih thi dingin hremnak an pe. Yakha ramkulh suahsan lo dingah AA in mino an theihter. Malaysia Chin mi telin ramdangmi 597 an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mualpi khua davawknak a sosang i mipi 1000 tlun ral an tlan. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl thawn ni thum sung a pepe in davawknak a suak i ralhrang kawngsil sungin tlan suak i mipi ralkap kut i pe awtu khal an um rero zo, tiah CDF CDMC nih ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 23 zing lamah a sim. Anih cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil thazaang mipum 500 tlun pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan in May ni 18 sun ah hmunram nor in ralhmai an hong sial. A tlun i hmunram nor ralhrang pawl cu hmunram um dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap a simi CDF CDMC in PDF Zoland le KKG pawl in May ni 21 zing lam ihsin May ni 23 sun tiang nasa tukin kan rak do. Ke thawn fehtu ralhrang hriakkhat pawl cu Mualpi khua sung an thleng. Hi ralhrang pawl hi Taingen ah umhmun an khuar tum a si lo len Chin ramkulh Tidim khuapi ah ralhrang thazaang an bet a tum khal a si thei. Tufang ah ralhrang kawngsil ralhmai sialtu pawl i umnak le an thlennak hmunram hi Taingen khua thlen hlan peng 12 tluk hlatnak ah an um lai. Ralhrang phatsan i tlansuaktu ralhrang pawl i an simdan vek a si le Chin ramkulh lam pan i ralhmai sialtu pawl hi ralhrang thazaang mipum 500 tlun an si. Ralhrang kawngsil suahsan in mipi kut i pe awtu pawl hi ralhrang sungtel pawl an si i ralhrang hriakkhat tlansuaktu pawl khal Kali thlanglam UG pawl hnenah an thleng zo tiah kan thei. Hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah hmunram um tualsung mipi minung 1000 tlun pawl khal beunak hawl ral an tlan thluh zo. Tufang hi vanruah ti a sur phahphah ruangah beunak hawl ral tlantu pawl cu ruahhar za ngaingai an si. Cu ruangah minung nunnak ruatin bawmhnak petu pawl kom siseh, mibulpak khalin mah le ti theinak zawn ciar in ral tlantu pawl hnen i bawmhnak nan pek theinak dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si. Cuih tlunah operation thu ruangah a liamcia May ni 20 sun ihsin Kali le Taingen fehnak lamzinpi cu hmang hrimhrim lo dingah caan karlak sung lamzin kan phih thu thusuahnak kan rak tuah zo. Kali khuapi le Chin ramkulh saklam hmunram a hleice in lamzinpi a simi Kali le Taingen lamzin hmang hrimhrim lo dingin tualsung mipi pawl hnenah ralrinnak kan rak pe. Tu khalah ralhrang le kan i dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak i davawknak a um lai rero ruangah mi zokhal lamzin hmang hrih lo dingin theihternak kan lo neih nawn duhsal a si. Cumi duh loin lamzin hmang i buainak a tongtu pawl cu kan i dothlennak sualtu mipi ralkap lam cun zianghman ṭuanvo kan lo laksak lo ding a si. Kali le Taingen lamzinpi parah khin Khaikham khuapi, Mualpi, Theizang, Hriangzing le Taingen khua pawl an um i Tidim peng Taingen khuatlun i ralhrang pawl umhmun khuarnak cu a liamcia 2022 kum January thla ihsin kemlak davawknak cu Chin dothlennak sualtu pawl in an rak fehpi hnu ah ni 16 January 2024 kum ah cuih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu Chin dothlennak sualtu pawl in kan rak laksak thei. Taingen khua tla cu Kali le Tidim lamzinpi par i um Kali khuapi ihsin Tidim le Falam pehtlai awknak lamzin ṭek i ummi khua a si, tiah CDF CDMC nih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Tufang Chin ramkulh sungah Chin dothlennak sualtu pawl cun Chin ramkulh Tidim, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Khaikham le Chin ramkulh Hakha khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin lak ding an nei lai. A dang ramkulh le khuapi pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin an la thei zo i anmai kilbennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Asinain Chin ramkulh Tidim peng sungah tualsung mipi pawl i an kawh dan in ralhrang kawngsil pawl i hngeṭek pakhat a simi ZRA pawl an um i cumi cu CNA le an hnaṭuanpi pawl in an do ṭheu. Cuvekin Falam peng Rih khuadar khuapi lamah hmunram luah in umhmun khuartu Chinland Council, CNF, CNA ralthuam kai pawl ih tirhfung pakhat a simi CDF Hualngoram ralthuam kai pawl cun dik lo zetin tualsung mipi kaihnak, lo thei loin tualsung mino ralkap ṭuan ding ih kaihnak, tualsung mipi hnenah hmuhsuamnak thawn tangka laksaknak, tualsung mipi sualpuhnak, a dik lo tlangthannak, pumpi khap khat hrang ei in hawltu pawl hnenah vantawng in siah laknak le dik lo zet ih an cangvaih ruangah CNO, CNDF pawl cun lamzin dik an hmuh theinak dingah Chinland Council sungtel, CDF Hualngoram ralthuam kai pawl cu thurelnak neihpi dingin an dil nain an duh lo ruangah tufangah boruak a sosang zet ih a rei hlanah thisen suaknak tiang a thleng pang pei maw timi cu mipi pawl in an thinphang zet, tiah ramsung zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Kumkim lo sualpi thattu minung pahnih thi dingin hremnak an pe. Paku ramṭhen Ṭawngngu peng Cun Kung khua fimzir laitu phunkua kai rero mi nunau sualpi thattu minung pahnih cu thi ve dingin hremnak an pek thu Ṭawngngu thuṭhennak zung thawn a naivai umtu pawl cun May ni 23 sun ah an sim. Sualsual le dan buarternak thawn kumkim lo nauhak sualpi hnu ih thattu Situ Nai Kha, Hmehci, Tingthaih Awng Kha, Tapuh pawl cu anmah rori hi dan buarternak le dik lo zet ih mi thattu an si ti an nemhnget hnu ah dik lo zet ih nunau kumkim lo sualpinak dan le dun 376, nunau sualpi hnuah dik lo zet ih thattu timi section tum 302, number 1, ka nge thawn May ni 22 sun ah Ṭawngngu thuṭhennak zung ihsin thi ding ih thu an ṭhensak mi an si. Cun Kung ih thil thlen dan hi 376 siseh, 302, 1, ka nge vek ih thi ding ih hremnak pek mi an si, tiah Ṭawngngu thuṭhennak thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a liamcia May ni 19 sun ah Cun Kung khua ah tlawng phunkua kai rero laitu kum 16 mi Mah Khai Tazin Ṭhun cu a inn ih amah lawng a um lai ah misual pawl cun lo theih loin nupa sinak an hmanpi hnu ah zoh mawi lo zetin an rak that. Hringtu a nu inn ih a ra thlen ahcun a fanu Mah Khai Tazin Ṭhun cu misual pawl in dan buarternak thawn a thahnak ih an hmanmi namte an kutke an thlaknak hriamhma thawn a fanu ruak a va hmuh ve tein khuasung ih ukhruaitu pawl kom le palik pawl hnenah a ranglamin thuhla a thlen hnu ah cuih sun cungah kum 20 luanmi Situ Nai Kha, Hmehci le Tingthaih Awng Kha, Tapuh pawl cu rinhlelhnak in an rak kai. Cu hnuah kaihkhih tong misual minung pahnih cu nasa duk ih thu an suh hnu ah dan an buarter dan pawl an rel aw ih nupa sinak an hmanpi hnu zoh mawi lo zet ih an thah thu tiang an rel awk ruangah kumkim hrih lo nunau sualpi thattu minung pahnih cu Ṭawngngu palik kem ihsin section tum 376, 302 thawn thubuai an tuahsak hnu ah thitlak rori a si tiah an thu an ṭhen catsak. Ziangvekin thi ko hremnak an pe ding, meithal thawn an kap that ding maw, hridai thawn an awk that ding timi cu thuṭhennak zung cun thusuahnak an tuah hrih lo, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Yakhai ramkulh suahsan lo dingah AA in mino an theihter. Thuneihnak latu ralhrang do thei cin, nunau kum 18 ihsin kum 25 karlak, mipa kum 18 ihsin kum 40 le karlak, mipa nunau mino pawl cu Yakhai ram suahsan in hmunhla a feh lo ding timi tel in a san pali telmi thlun dingmi dan le dun pawl cu ULA, AA cun May ni 22 ah thusuahnak an tuah. ULA, AA pawl ih an thusuahmi sungah cun National Defence Emergency Provision, NDEP, cu 2025 kum March ni 18 ihsin kan fehpi thok zo ih Arakan ramkulh sung ih um tualsung mipi pawl ih nunnak, tualsung mipi neihmi inn le lo, kilhimnak le a hnget khomi ukhruai awknak kan fehpi laifang caan a si. Kan ṭheh hrih lomi khuapi lak do awknak cu bikhiahnak nei in kan fehpi vivo ding ih Arakan hmunram zaten Arakan tualsung mipi kut sung ih a thlen theinak ding tumtahnak kan neihmi cu a tak rori hmalaknak kan nei rero lai a si. Hrekkhat lam zawngah Yakhai ramkulh sung ih um tualsung mino a malsawm pawl dinhmun in ULA, AA ih a fehpimi National Kilhimnak, NDEP, cu theithiam loin kanmah tein a san kan her kual ṭheu. Cutikah ralhrang donak sung ih tel thei cin tualsung mino hrekkhat pawl cun ralkap hna ṭuan lo dingin pumpelhnak lamzin a hawltu khal an um tiah kan thei. Curuangah tui dothlengnak caan sungah lamzin a phunphun le puhmaw a phunphun thawn Arakan hmunram ihsin hmun dang ih feh tumtu pawl kan khamnak a si ih tuvek ih hmalaknak kan neihmi le thlun dingmi daan le dun pawl khal a hnuai lam vekin kan tarlang a si. Cuih kan thusuahmi sungah cun a pakhatnak ah a san le vang zianghman um lo puhmawhnak thawn Arakan hmunram suahsan in a tlansuaktu pawl cu National Defence Emergency Provision, NDEP, vekin ralhrang do thei cin si cing in ralkap hnaṭuan duh lo i Arakan ramkulh suahsan in hmundang tlan a tumtu pawl cu an lamzin kan khamsak ding i a zalenmi operation pakhat a thlen tiang cuih lamzin cu kan khamsak ding a si. A pahnihnak, Arakan Public Health Department pawl i an tuamhlawm thei nawn lomi natsiava a neitu damlo le nung khuasuak thei ding hrang hmanh i thinphan um damlo pawl lo va hmunram suahsan in tlansan a duhtu pawl cu NDEP thutluknak vekin nunau kum 18 ihsin kum 25 karlak, mipa kum 18 ihsin kum 45 karlak rampi hnaṭuan thei cin pawl cu hmundang fehsian an si lo ding i tufang dothlengnak ruangih a suakmi poihruak caan a cem tiang kan kham ding a si. Arakan hmunram suahsan in hmundang i feh tumtu pawl cu leipar lamzin, tipar lamzin ihsin siah kan la ding. Thilri a phurhsaktu pawl kha kan kham ding i duh loin daan buartertu kan kaih ngah a si ahcun a nung laimi daan le dun thawn an parah nasa tukin hremnak kan pe ding a si. A palinak, hramthok ei in le thil dangdang thawn pumcawmnak a hawltu, caw zuar in sumpai le luannak a tuahtu le caw sang in sumpai le luannak a tuahtu pawl dinhmun in suahvah caan ah a hleice in tualsung mino hruainak le tangka tampi thawn tualsung mino kuli phurhternak pawl khal tuah hrimhrim lo ding timi tel in a tlunlam vekin thlun dingmi daan le dun pawl kan tuah a si. Tualsung mipi pawl hnenih theihternak kan tuahmi le thlun dingmi daan le dun kan tuahmi pawl cu netai thusuahnak dang kan tuah hlan lo hi thusuahnak kan fehpi lan ding a si. Pakhatkhat ruang i thusuahnak kan tuah sal a si hmanh ah mipi pawl hnenah theihternak kan lo nei ding a si, tiah ULA, AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Malaysia Chinmi telin ramdangmi 597 an kai. Malaysia ram Selangor ramkulh Sangwai Matriko ah Mei ni 22 zanlam nai 11 hrawngah theihpinak zianghman nei lo le dansiannak zianghman um loin Malaysia ram sungin a ṭuantu ramdangmi minung 597 pawl cu Malaysia ram sung thuneitu pawl in an kai i kaihkhih tongtu sungah Myanmar rammi Chinmi le sa minung 100 tlun khal an tel, tiah hmunram um buaipitu pawl cun an sim. Mei ni 22, Malaysia ram Selangor ramkulh Sangwai Matriko ah ramdangmi minung 1597 pawl hnenah Malaysia ram sung i thuneitu pawl in hliakhlainak an tuah i theihpinak zianghman nei lo le dansiannak vek i um lotu ramdangmi minung 597 pawl cu kan kai ngah a si, tiah Malaysia Immigration Department cun Mei ni 23 ah official zetin thusuahnak an tuah. Malaysia ram sung i thleng Chinmi pakhat cun Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl i an kaihmi sungah Myanmar rammi le sa minung 226, Indonesia rammi le sa minung 201, Bangladesh rammi le sa minung 71, Pakistan rammi le sa minung 46, Nepal rammi le sa minung 44, India rammi le sa minung pariat le Thailand rammi le sa minung pakhat pawl an tel tiah kan thei. Kaihkhih tong Myanmar rammi le sa sungah minung 100 tlun pawl hi Zomi an si tiah kan thei. Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl i an kaihmi sungah UN dilngennak a neitu an si ahcun UN zung sung i thuneitu pawl siseh, a pehpar awtu ṭuanvo neitu pawl i an cinfelsak a si ahcun an thlah sal ding zum a um. UN dilngennak tuah lo, zianghman theihpinak khal a nei lotu an si ahcun Malaysia palik pawl in an kailan in hremnak an pe ding maw, asilole Myanmar ram ah an kuat ding timi cu relfiang a theih hrih lo. Malaysia ram sungah theihpinak catlap zianghman nei lo i um ramdangmi pawl cu hremnak le thawngthla loin anmai umnak khua le ram ah kan kuat tlung ding, tiah Malaysia ram sung thuneitu pawl in Mei ni 19 sun i an nemhngetmi a takin an fehpi tum khal a si thei, tiah Malaysia ram sung i thleng Chinmi pakhat cun Chin World Media ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.